Melakukan perjalanan menuju puncak air terjun. Atas lagi. Pokoknya sampe dapa dep taman. Ya kan? Berapa kilo? Mantap. Baik, saudara. Woi. Ah, saudara, urus. Woi, lewat mana? Sini. Hai, hai, hai. Ekspedisi. Abang lapar, Abang? Saudara makan dulu apa? Saudara mau laju ni. Ah, saudara, lewat mana ni? Lewat mana ni? Oh, iya. Wah, saudara, asik sekali. Mau pulang juga. Mana? Terakhir itu. Wah, tong mo lia sampe depe luas itu, dong bilang. Ada, iyo. Sampai pada sampai. Kita sudah di atas. Bukan puncak. Ya, sudah. Lumayan. Segar? Rasanya gimana rasanya? Air pilihan. Air pilihan dari gunung. Mau minum tadi kok, Kak? Nyamuk. Ini tetap makan. Kok ini jalan? Ah, ini jalan. Sini. Ah, jalan ya. Ya. Jangan susah ya. Awas ya, kayu kiring ini. Wata. Dia bacigi, wata. Weh, ada kalapa ini. Orang pe kobong ini. Orang pe kobong ini. Iya, sebelah situ. Situ macam tarang-tarang, kan? Tarang berarti iya. Weh, di atas tarada, barumpu samua. Bagimana, Bung? Dapat hasil yang memuaskan di atas puncak ini? Ini kalo kase bersih boleh. Beso tong kas bersih sudah. Om pe, Om pe kobong kong. Ka sana, potong turung bagini. Iya, tong tembus sana SP 2. Oh, babi pe tampa dia di sini ke bawah ini. Wih, wih, apa telur maleo? Oh, maleo itu. Dapa lia sana. Ya, itu ya, sana, saya bersihkan, turun sedikit ke bawah. Oh, iyo, di atas itu. Bukan itu, itu bilang begitu, tahu nggak? Itu sudah kapa, itu tampa tolor itu. Oke, guys.